अरे छोटे वाले लौंडा, अब खेल लो हो तो इते आ जा। ला, तू खेल बहुत लो, नेक खेतन को डोल आ जाके। ओके, तो खेतन पे डबुआ ए भेज दो ना यार। चलो जा। ना जा रो। अरे, चलो जा। ना जा रो। No, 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 no. भोंदा, ये छोटवा लौंडा तो बड़ा दुखी कर रहा है भोसड़ी वालो। ये बड़ा आ जाए तो बाते कह दे, वो सारा चलो जाए तो ठीक है। ओ तेरी, आए तो वो। सारो डोकरा बैठो आगे खिसियानो। आए तो वो। अरे, इते को मेरा डबुआ, जल्दी आ जा। अरे डोकरा, आया। काई कह रहे डोकरा, काहे परेशान है? का करें लाला, वा छोटे भाई से कही कि खेतों पे चलो जा तो गयो नहीं, भोसड़ी वालो भाज गो। वो ना गो तो चलो यार, पर दुखी मत हो। हओ, तो चलो जा लाला। मैं का खाज पाते ही जाने। गत्ते डोकरा दे, वे जो खेत रखावे, अब करें वो अपनी बाबू ते बात। हेलो, चंपलिया बोल रही है? मैं तो डबुआ बोल रहा हूँ। हाँ, मैं चंपलिया बोल रही हूँ। जानू, ते बिना मोए अच्छो ना लग रो, तू आ जा। मैं ना आ रही, अरे मैं आ रही तो भैया जिंदा मार दिए वो। हाँ। बैठ के गम की तन्हाइयों में तेरे बारे में सोचा करेंगे। चल रे भोंदा, जा मोड़ा पे फोन लगा ले, बहुत देर रही जा खेत पे। जब यार भेज दो, सारा सब्जी ले आगो। The person you are calling is currently busy. Please call again later. ले, पता ना कौन सी अम्मा से लगा भोसड़ी वाला? रुक जा, आ रहे, वा ले बेटा, रुक जा। आ रहे, रुक जा, व्यस्त बताते रह तू। ये भोसड़ी वाला व्यस्त बता रहा, पता ना कौन सी अम्मा से लगो। रुक जा, वा ला, अरे लला, रुक। No, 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 no. अरे, को है ये? को है? कोई से बात नहीं कर रहा हूँ। को है ये? लौंडा हो, लौंडा। लौंडा हो जे? लौंडा हो जे? अरे, लौंडा हो जे? लौंडा हो, लौंडा हो, लौंडा हो। चल, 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 घरे चल, तोए घरे देखें। चल, चल घरे, चल घरे, चल, चल घरे। ओ, चल ना रहो। बड़ा बूढ़ो आड़ो है, पता ना के मेरे को, भैया भैया, मार दो सारे ने। ले आ जा, उतर जा जल्दी, उतर जा, उतर जा। लेकर जा, ना मारो, लेकर जा, ना मारो, लेकर जा, लेकर जा। ओ, कहाँ मारेगो? दूँगो वहाँ पे। अरे, मारो को तो, मारो को तो, भोसड़ी वाले। सारे मार दी तो चले और नहा धो ले भैया, चलो, ये चुपको। मैं ना नहा रहा हूँ, 3 दिना ते वैसेई पालो पड़ रहा, ठंड लग रही, मैं ना नहा रहा हूँ। हओ, तो ते मन में होए ते है चलो जा। ऐसी तैसी मरा, मैं यहाँ तक कैसे, चलो जा। और सुन ले, खेतन पे है के जाइयो, गैया वैया देखे तो मत जइयो, चुपको चलो जा। हाँ, चलो जाऊँ। कोई गैया तो ना, चलो, बयार चले। दिल दीवाना ना जाने कब खो गया। बहुत दिन है गए यार, कोई शिकार हाथ में ना आए रही। एक आध पकड़ पुकड़ ढंग सी हाथ में आ जाए तो काम चल जाए। ए कचौड़ी सिंह। हाँ। देख, कोई शिकार आ रही का नहीं आ रही। सरदार, कोई बंदा तो आ रहा है। जाए पकड़ लो भोसड़ी के, पकड़ कर लाओ जाके, पकड़ो, जा। पकड़ो। हैं? चलो, चलो, लाओ, चलो, चलो। अबे, डोकरा नंबर दे। 70 80। हाँ। 82 88 82। चल ठीक है, शांत, इसका मुंह बांध, इसका मुंह बांध, मुंह बंद कर। सरदार। हाँ। इसके बदले में क्या मांगना है? जाके बदले में जाकी मम्मी है। नहीं, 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 नहीं। धंधे में बैयरबानी को काम ना आतो। पैसा मांगेंगे, पैसा। अब ला, फोन करो जाके भोंदा पे। हेलो, भोंदा बोल रहा क्या? हाँ, मैं भोंदा बोल रहा हूँ। तुम को बोल रहा है? मैं बोल रहा हूँ डाकू समोसा सिंह। को, काए का समोसा बोल रहा है? सारे, किडनैपर डाकू बोल रहा हूँ मैं। तो मैं क्या करूँ? हाँ? सारे, तो लौंडा उठा लो मैंने। ए, तेरी बहू की आँख। जल्दी आ जा फटाफट हो। हरी हरी पत्तीन की एक पेटी भर के भाई ढक्कन के खेत पे आ जा। अरे, देख लियो, ते लौंडा जिंदा नहीं बचेगो। हाँ। डाकू समोसा सिंह, हम अबहाल आ रहे तुम्हारा माल लेके, हमारे लौंडा से कछु मत कहियो, ले देके हमारा एक ही मोड़ा है, वो दूसरा तो सारा सिर्री है। अबहाल आ रहे हम, ठीक है? ओ रे परपोटा, जे पापा कहाँ चले जा रहे सूटकेस लटकाए? का है पापा, जा सूटकेस लटकाए कहाँ चले जा रहे? मरने जा रहे, तू चलेगो? पापा, उल्टे का बतरात हो, जब देख तो उल्टे बतरात। भोसड़ी वाले, भाई बुद्धि। ए बंसी वाले, जे का बिपता डाल दी तूने? ये भोसड़ी वाले ने लौंडा किडनैप कर लो। कचौड़ी और बड़ई, ऐसा करो, इसे बाहर निकालो यहाँ से, अपने अड्डे से, इसके बाप को मालूम नहीं पड़ जाए। चलो। अरे भोंदा, पैसा ले आयो? अब एक हाथ ते सूटकेस दे और फिर लौंडा ले जा, चल। ए, मुँह पे चूतिया लिखी है, अटैची दे दें तोए? पहले हमें मोड़ा चाहिए। जान ते के चाहिए मोड़ा? अब पता चल गई, हमारे साथ आगे इसके बोलेगा। अरे, अरे, नहीं कचौड़ी, नहीं कचौड़ी, नहीं, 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 पकड़, पकड़। ना भाई साहब, हमारा मोड़ा दे दो। चलो रे, जा मोड़ा लेके आओ और जाए देओ और पैसा ले जा पे ते। चलो रे, चलो, बैठो। व्यवस्था बनेगी, मौज आएगा, मजे आएंगे, पैसा आएंगे, निमक ऐसे मौज करो। देखो जा में। खोल रे, खोल रे। ओ तेरी भोंदा, जे का दे रे।